Менфятлу кьиса. Лугьузва Маъкъил ибн Ясар лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай. Вичиз вах авай тир, инсанар къвез це лугьуз, вичи ваъ лугьуз авай тир, са къуз мукьвабурукай атайла вичи гана лагьана. Ва ибур са кьадар яшамиш хьана, чара хьана. Ва хутах тийиз хьана, са кьадар вахтар фидалди, та никягьдикай хкатдалди. Никягьдикай хкатайла кьулухъ, яни кьвед-пуд варцар алатнава. Вичиз цӀийи никягьдал це лугьуз хтана лагьана вичин патав. Вичи лагьаналда: я лукаъ, я мерзавец, за ваз гьуьрмет авуна, садазни гун тавуна вах гана, куьн яшамиш хьана, чара хьана. Чара хьайила кьулухъ хутах тийиз хьана, та никягьдикай хкатдалди. Валлагьи, за ваз ам са чӀавузни хгудач лагьана. Лугьузва сагьабиди, гьа и кьисадилай кьулухъ Аллагь سبحانه وتعالىди Мугьаммад пайгъамбардиз, صلى الله عليه وسلم, и аят ракъурна: وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف، ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر، ذلكم أزكى لكم وأطهر، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Ва куьне папариз сад ва я кьве тӀалакь гайила, ва абур чпин гуьзлемишна кӀанзавай, яни муьгьлетдин эхирдив агакьайла, яни идда куьтягь хьана, никягьдикай хкатурла, куьне, эй дишегьлийрин иесияр, абуруз чпин сифте гъуьлериз цӀийи никягьдал хъфиз къадагъа, манийвал ийимир, эгер абур кьведни рази ятӀа чпин арада дуьзвилелди. Аллагьди насигьат ийизва бубайриз, иесийриз манийвал къадагъа тавун. АкӀ тавурай лагьана, Аллагь Таалади насигьат ийизва а ксариз Аллагьдик ва эхиримжи йикъахъ иман гъанвайдаз. Ва и кар куьн патал лайихлу ва лап михьивал я. Ва Аллагьдиз чизва, квез чизвач. Лугьузва сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, и аят вичиз ван атайла, икӀ лагьана: Аллагь Тааладиз чир хьана лагьана, абуруз, яни сад садаз игьтияж авайди. Ва вичи лагьаналда: سمعا وطاعة. Я Аллагь, эй зи Рабби, ван атана, муьтӀуьгъ хьана зун. Ва гьа сад лагьай гьа сифте гъуьлуьз гьадаз хгана ва хъсанвална. Ва кьин кьунвай тир, гудач лагьана, адазни кафара гана лагьана вичи. Аваз хьайитӀа лукӀ азадзава, ва я 10 касдиз тӀуьн гун, ва я 10 касдал пекер алукӀун са къат. Ибурукай садни жезвачиз хьайитӀа пуд къуз сив кьун я. 10 кас лагьайла, яни 10 кесибдиз. Кьисадин сад лагьай менфят: сагьабийриз Аллагьдин Къуръандин аят ван атайла, ва яки Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдин гьадис ван атайла, гьасятда амал ийизва ва кьабулзава. Вуч лагьанай сагьабиди? Кьин кьунвай тир, гудач лагьана хъел аваз. Ва аят ван атайла вуч лагьанай? سمعا وطاعة. Я Аллагь, ван атана ва зун муьтӀуьгъ хьана. Кьвед лагьай менфят: эгер чара хьайила ва са кьадар вахтар алатна, чеб рази хьана, туькӀуьр хъийиз хьайитӀа, манийвал авуна жедач, яни къадагъа авуна жедач. Гьатта рушан буба яз хьайитӀани ихтияр авач, гьатта никягьдикай хкатурла кьулухъ яз хьайитӀани. Гьелбетда, эгер, яни, динсуз амалар ва яки фасикь ихьтин инсан яз хьайитӀа, маса месэла я. Месела, гунагькар ва яки залум, яни зулум ийизвай, катазвай, ихьтин кӀвалахар хьайитӀа, маса шей я. Гунагькар лагьайла, яни руш гуниз, мусурман, Аллагьдиз сажда ийизвай муъмин дишегьли гуниз лайих тушир, яни гьахьтин еке фасикьвалзавай инсан. Ва пуд лагьай менфятни: Аллагь سبحانه وتعالىди дишегьлийрин иесийриз лагьанва. Гьатта са сефер гъуьлуьк хьанвай дишегьли ятӀани, дишегьлидивай вичивай вич, бубадин разивал авачиз, яни гьана агъуз гъуьлуьз физ жедач, ихтияр авач, бубади ва яки чӀехи бубади, стхади ва яки ими, ибурун ихтияр хьана кӀанзава, гьабур гузвайди. Пайгъамбар صلى الله عليه وآله وسلم гьадисда лагьайвал: لا نكاح إلا بولي. Са риваятда: وشاهدي عدل. Никягь дуьзгуьн туш вали галачиз. Вали, яни иеси лагьай чӀал я. Месела, буба. Ва са риваятда: ва кьве адалатлу шагьид. Адалатлу лагьайла, яни Аллагьдикай кичӀезвай кьве шагьидни хьана кӀанзава, буба ва гада, ва яки гададин чкадал гьада ракъурнавай масад хьайитӀани машат авач, и кьуд кас. Маса гьадисда лугьузва Пайгъамбарди, عليه الصلاة والسلام: أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل، فنكاحها باطل، فنكاحها باطل. Гьи дишегьли вичин иесидин, яни буба ва яки стха, вичин иесидин, валидин изин, ихтияр авачиз гъуьлуьз феназ хьуй, абурун никягь батӀил я, абурун никягь батӀил я, абурун никягь батӀил я. И гьадисар Абу Давуд, Байгьакьи, имам Агьмад ва масабуру риваятнава. Ва гьа гьикӀ лугьузвайди я имам Шафииди, имам Малик ва имам Агьмад ва алимри, умметдин алимри. Ва гьакӀни чир хьухь, чан стхаяр, Къуръанда Аллагь سبحانه وتعالىди лагьанва: الطلاق مرتان, тӀалакь кьве сефер жезвай шей я. Яни инсандиз сивяй чара хьун гаф, развод, ихьтин гаф кьве сефер жедай шей я. Пуд сефер хьаназ хьуй, Къуръанда лагьанва, ам квез гьалал жезвай туш гьа. Яни игрушка туш кьван: вач, хъша, къвач, хъша, вач, хъша. Яни Мугьаммад صلى الله عليه وسلم къведалди арабри дишегьлийриз гьуьрмет ийизвай тушир. Гьа гьакӀ гвай тир вач, хъша лугьуз, виш сефер хьайитӀани. Амма ислам динда дишегьлидиз гьуьрмет авунва, дережа хкажна, лагьана хьи Аллагь Таалади, тӀалакь кьве сефер жезвай шей я. Пуд лагьай сефердихъ кӀвалах хьаназ хьуй, ам ваз гьалал жезвач, та Къуръанда къалурнавай са шартӀуналди. Яни и тӀалакь гаф, развод гаф има мецел тахьурай, чан стха. Ам лап герек хьана, зарури хьана, маса рехъ авачирла, гьа чӀавуз ишлемишзавай са гаф я, фикирна, фикирна, хабар кьуна, меслят авуна, ахпа ийизвай шей я. Яни а инсанрикай жемир гьа парабри, лагьайла кьулухъ, а заз хъел атана лагьана ма, вирида гьа хъел атана лугьузвайди ма. Кьве сефер, пуд сефер хьана, за гила вучин, за гила вучин лагьайла кьулухъ ахпа хабар кьазвайди. Чир хьухь, чан стха, сивел а гафар гъимир гьа. Ва и къиса Сагьигь Бухари ва маса гьадисрин кӀватӀалра авазва. Ва Аллагьдивай за тӀалабзава ихьтин къисаяр кӀелна чаз менфят къачуда иман гурай. والله أعلم. السلام عليكم ورحمة الله.